Ueh Kôranh Brah, nau ueh lơn ngôch, bu chroh, bu kan, ai jêng bu lăp tâm khay 5, geh tâm 5 nar, he tâm lăp ndrel, yơk mbah ma Kôranh Brah ôi aơ, lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên. Khât lah tâm nglay săk he khât lah lĕ tơr gănh, lah oh nur oh nô, mâu tĭl mâu chuê lô nau ta bŭn bŭ so. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên, gâp mĭn lah. Nar aơ he ueh ôi tê hơi, yor lah trôk nar păng mih. Yor lah geh âk ntŭk. Tâm khay a lĕ, tâm bri Yuăn, mâu lah bri Trun, gâp vay tăng bơh ngơi ta oh nô. Geh ntŭk lĕ ntŭk mih, geh ntŭk ê dơi mih ôh jêng. Nau tuch tăm, nâm bu nâm oh nô păng mâu hŏ dơi ôh, yor lah mih mhach mâu geh. He kah gĭt mbơh sơm ăn ma khân păng, dơi ma nau yô̆ Kôranh Brah kơl, nau trôk nar, ăn geh đăp mpăn mih mhach, dơi ma tuch. Siah, trôk năm he Bunong vay jan ngư jan ba. Oh nô ta ntŭk bri Trun, mbah bơh nhêk, bơh ngơi. Khân păng vay jan sre. He Bunong ngơi biăt lah sre, he Bunong lah ngơi lŏ. Jêng nau ma jăk mih yơm si, ntŭk ta nê. Bu vay jan sre nê, si sŏk ba lah bu srih. Mâu geh mih, mâu geh mhach, mâu blau srih ôh ba. He yô̆ trong ma khân păng, yor lah ƀon nê mâu geh tơm cao su cà phê, gâp mbah he dâng ôh. Knŏng jan sre ngơ, nây tơm play suai dơm, nây tơm play mil. Nê dơm sa kŏ. Tơm play mil lah he Bunong, tơm play me. Nê dơm jêng nau ri jêng ngăn tâm ta ƀon nê. Dăn oh lu chinh tay project kơ nê, jêh geh dơm ngơi, tơ lah he geh du sât nau Brah ngơi, dăn he săm pơk ăn. Nếu trong chúng ta có Kinh Thánh, nên mở trong sách Thi Thiên, đoạn 122, từ câu 1 đến 9. Ăp nơm he phung nơm geh du sât nau Brah Ndu ngơi, pơk ăn du sât nau Brah ơm, kô̆ 122, trong 1 tât 9. Ăp nơm he hăn ta ngih Brah, nsrôih, lah he gĭt samƀŭt. Nếu chúng ta biết đọc, thì nên mỗi người chúng ta cầm ba quyển sách. Nguay nau mprơ, bar nau Brah ngơi, pe mâu samƀŭt đŏng. Samƀŭt nchih. Tâm pe ơ nê lah ta chuê lôh. Trong ba quyển sách đó, thứ nhất là Thánh Ca, Kinh Thánh và vở chúng ta viết trong Kinh Thánh chúng ta học ngày hôm nay. Để làm gì? Để về nhà có thể chúng ta học lại, coi lại. Jêh ri geh ma sĭt ta jêh, jêh ri he uănh tay, jêh ri he nti êng tâm nuih n'hâm he nơm, jêh ri geh ma uănh săk uănh tay ta jêh. Lah he jêh ma hăn rƀŭn, ma Bunong lah jơng lan păng ti, lah hăn rŏ trong Bunong he vay lah nê. Nguay kơp dĭk, nguay kơp dĭk, mê nê nha, chôt ya, ai ba ya. Hăn dơm jêng lan păng ti, mê nê ri jêh. He hăn ngih Brah nơh. He ndjôt pe ơ samƀŭt nê. Mâm tĭng he ndjôt pe ơ samƀŭt nê, gâp lah rê ntŭk nê. Jêh ri ntŭk i ti he ma treh. He treh. Ntŭk ti he i kach, he kach, mâu ôh dah ma kach lêng kach la. Ntŭk i câu đặc biệt, cái câu Kinh Thánh mà đặc biệt chúng ta có thể gạch dưới đó. Geh đŏng jŭr du sât nau Brah Ndu ngơi, gâp đăo tât bri Mi, năm 2004. Mục sư Hùng ăn ma gâp tu kô̆ Kinh Thánh. Samƀŭt ri mâu hôm jêng, mâu jêng lĕ bach bar ngăn. Tĭng geh oh nô lah hơi samƀŭt. Mi vin geh lah samƀŭt, pe nê mâu hôm jêng ngăn nê, uănh ngăn ngăn pa nê mâu. Mâu lĕ uănh lah. Yor lah geh ta uănh geh gâp treh, geh ta uănh ntŭk i pơk ta ri mâu hôm geh nau he lah păng. Wĭt ôh jêng. Yor lah he ơm nchih, ơm treh, ơm ko, ta ri noh dơm. Geh oh nô nê mât samƀŭt mâu, tel mâp nê, pa lah ma mbơh. Jơh samƀŭt. He uănh, treh, geh ma nơh uănh. Dăn he uănh dêh, du sât nau Brah ngơi nê. Lah gâp uănh nây geh tơ̆ trong nau rblang he Brah ơm. Có thể chúng tôi dùng bản dịch mới, anh em dùng bản dịch cũ. Có dù là như vậy thì chúng ta cùng nhau học với nhau. Lah nau ơm, lah nau mhe, he uănh ta nây. Nau sa bă, nau sa uănh ya. Năp nau tê mẹ ta là phun không? Mâm lah? Phun cái nắp nó đừng đùa. Ok, một vị cứ kia kia nắp ya dong. Phun không? Ya mau ra đây. Gâp uănh ta tâm du sât nau ngơi, nau Brah ơm, kô̆ 122 trong 1 tât trong 9 lah kơna. Gâp maak răm tơlah bu lah ma gâp, hăn he, ăn he hăn hom ta ngih Yêhôva. Ơ Yêrusalem, jâng phung he nsrâng tay tâm mpông pêr rmăng. Yêrusalem jêng ƀon dơi ndâk dŭt nâp ngăn jêh. Tâm rnglăp dŭt nâp lĕ rnoi, rnoi phung Yêhôva hao tan ntŭk aơ. Tĭng nâm nau ntăm gay mbơh ma phung Israel. Yorlah ta nây bu ndâk sưng hađăch phat dôih jêng sưng hađăch ngih Đavid. Mbơh sơm hom ăn nau đăp mpăn ma Yêrusalem, ma mbu nơm rŏng ma may geh nau ueh maak. Ăn nau đăp mpăn gŭ tâm nklang mpêr may, nau ueh maak tâm phung ngih hađăch may. Yor phung oh nô gâp jêh ri phung mĭt jiăng gâp, gâp lah ua. Dăn nau đăp mpăn gŭ tâm nklang may, yor ngih Yêhôva Brah Ndu phung he. Gâp mra vah vơl, nau vơl dăn ma may. Trong tâm dâng lŏng, he răk trong tơm. Tâm pe ntil nau ngơi, gâp dăn răk ta. Dăn oh bu lun lăng lŏng ŭnh ai chi ôi. Gâp răk lor yơh. Lơi chalơi ôh nau vay tâm rƀŭn tâm phung ƀaƀă. Ƀaƀă vay ƀư, ƀiălah ăn he tâm sŭk nsôn ndrăng nơm, jêh ri tơlah khân may saơ nar nây dăch jêh, ăn ƀư nau nây âk lơn đŏng. Dăn he dâk lĕ rngôch, he răk trong tơm nây. He răk nau nây đŏng. Not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. He răk nau Yuăn đŏng tĭng ndrel. Chớ bỏ sự nhóm lại như những kẻ quen làm, nhưng phải khuyên bảo nhau, vì hễ anh em thấy ngày ấy còn gần chừng nào, thì càng phải làm như vậy chừng ấy. Amen. Dăn he nhơm măt he mbơh sơm. Hên vay vah vơl, nter dăn jêh ri tâm rƀŭn mbơh sơm tâm ăp mông nar hên gŭ rêh. Nar jêng nar pơh mpôl phung kon tâm rnglăp ndrel, hên tăng jêh nau muñ mprơ. Hên hŏ đŏng nhhơr drăp ndơ nuih n'hâm tâm nây ma Kôranh Brah. Tâm mông aơ đŏng hên kâp iăt nau may ngơi. Nau may ngơi jêng nau ngơi Brah. Nau may ngơi jêng nau ngơi rêh. Dăn huêng Brah may kâp kơl lor lơn kon pă ri, gay kloh tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Gay ma pơk pôk tôr măt nau mĭn ma lĕ rngôch phung chroh may, di gĭt rbăng nhôt mrăp tâm ban lĕ. Mpơh lĕ nau rsuak tâm hên, nau ji bĭch ji gui tâm hên, ăp ntil nau rsuak tâm nau mĭn hên, tât hên mâu saơ ôh nau khlay. Ma kon nhhơr siam ôh trong tâm ti Brah Ndu nơm, jêh lĕ nơm ma kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn he gŭ. Lah ueh Brah Ndu hŏ ngăn ngên, he saơ nau Brah ngơi ndrôl sŭt. Nau he răk nơh, jêh ri trong tơm aơ gâp mĭn lah mâu ôh he nau mhe. Cái câu Kinh Thánh mà chúng ta đọc, câu gốc sáng hôm nay chắc có lẽ mỗi người thì thuộc lòng. Ăp nơm he năng ai lah lĕ rbăng jêh, he vay kah gĭt, nkô̆ trong aơ ueh ngăn ngên, khlay ngăn ngên, jêh ri ăn ôi aơ đŏng geh mông he nkah nau he tâm rƀŭn jêh ri nti nau Brah ngơi ôi aơ. Nau nây yơh he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Mâm ƀư he vay hăn tâm rƀŭn, he vay hăn mbơh sơm. Mâu knŏng tŭm i he vay hăn dơm ôh jêng, he vay hăn tâm rƀŭn mbơh sơm nây gâp mĭn lah ndah năm he chroh, gâp mĭn lah oh nô he ndah nĕ đŏng he hăn tâm rƀŭn mbơh sơm. Rnăk sa gâp chroh ma Kôranh Brah hŏ jŏ năm jêh. Gâp têh kuŏng tâm rnăk sa chroh ma Kôranh Brah. Jêh lah dôl hôm e jê̆ gâp hăn tâm rƀŭn. Geh tơ̆ nơh gâp gơh, geh tơ̆ gâp mâu gơh ôh. Geh tơ̆ yuh gâp lah, yơh gâp lah hăn tâm rƀŭn ƀă, gŭ ta jay mâu geh nuyh nơh, chak nhhu. E jê̆ nơh 10 năm, 11 năm mâu geh nuyh, ngot lah nar pơh mâu geh nuyh gŭ ta jay. Klach yơh gâp lah, yuh gâp lah chak nhhu ri hăn nchroh nchroh. Saơ kon se dâk mprơ, nơm mâm ƀư dâk đŏng. Năm 75, hôm e geh đŏng ngih Brah. Năm 73, he ta ling dŭt nê, oh nô he dŭt ta Quảng Hưng, Păng Tơ̆n Rum, he dŭt năm pah jê̆ lơ. Nây ƀon Pơdơ̆ng, ƀon hên. Năm ri gâp 7, 8 năm. Tât năm 76, i ngih Brah lĕ dŭt ta Kiến Đức nê. Nôk ri đŏng i jêng bu năm 77, 76 hôm e geh, năm 77 bu keo ngih Brah. Ri lah năm ri he rơ̆ tu ta rơteh nê. Năm 76 ri dơm e geh ngih Brah. Năm ri gâp năng ai lah tâm 10 năm hơi gâp nê. Gâp gĭt đŏng, i bu rai jêh lah hăn rƀŭn, i yuh gâp lah, i yơh gâp lah hăn rƀŭn. Gŭ ta jay chak nhhu. Gâp klach ta mâu geh nuyh ri hăn rƀŭn. Hăn rƀŭn jêng lah mâu geh ôh jêng, he lah păng hăn rƀŭn hăn nchroh nchroh dơm. Hăn nchroh nchroh dơm i mâu gĭt ôh i nau khlay. Yơh, mâu gĭt ôh i nau khlay. Saơ yơh jêh lah. Nây ma yuh gâp lah chak nhhu, klach chak nhhu ri dơm. Jêng hăn rƀŭn, ơ̆t ma klach chak nhhu i nau khlay, tâm păng nây mâu geh ôh jêng. Ri he nar aơ tâm ban đŏng, oh nô, i bôk nau he nti nar aơ, gay ma nkah tay. Mâm ƀư, mâm i bôk nau he nti, dăn he răk i dô nguay bar. Ăn tâm jă hăn yơk mbah Kôranh Brah. Mâm ƀư, ăn tâm jă hăn yơk mbah Kôranh Brah. Gâp nchih đŏng ma Kôranh Brah. Ri mâu tâm i ntŭk i nchih nê.